Sgoilearan, tha mise a' falbh a leughadh leabhar beag dhuibh, agus 's e an t-ainm a th' air an leabhar A Bheil Thu Idir Gu Math, Sam? Agus 's e Amy Hest a sgrìobh e, agus bha na dealbhan ann le Anita Jeram. Agus tha sinn ag iarraidh taing a thoirt do Walker Books agus Acair airson cead a thoirt dhuinn an leabhar a leughadh. Ceart, tha mi an dòchas gun tèid sinn a-steach dhan an strùil bheag aice, an stòl aice, bu chòir dhomh a ràdh. OK, sgoilearan, seo sibh fhèin. Airson Là na Stòiridhean againn. Tha na dealbhan brèagha ann. A-muigh, 's e oidhche dhubh dhorcha a bh' ann. San taigh bheag gheal bha Mamaidh Mathan a' cur Sam a chadal. Dhùin i an leabhar agus shèid i air a' choinneal gus an deach i às. "Pòg mus caidil thu, Sam," thuirt Mamaidh Mathan, agus chuir i a phlaide dhearg mu thimcheall. Seo agaibh, sgoilearan. Seo nas fhasa. Ach 's ann a chuala i casad. Agus bha Sam an sin na leth-shuidhe, a' coimhead bochd agus tùrsach san leabaidh. 'S e bròinean beag a bha a' casadaich. Ò, Sam bochd. Thug Mamaidh Mathan cuddle mòr dha Sam. Thog i Sam a-staigh thuice fhèin. "A bheil thu idir gu math, Sam?" Chrath Sam a cheann. Sam bochd. Thug Mamaidh Mathan cuddle mòr eile dha agus phòg i a phluic bheag bhlàth. "Tha casadaich ort," ars ise. Agus rinn i às sìos an staidhre, agus suas air ais le botal ìocshlaint. "Fosgail mòr, Sam," thuirt Mamaidh Mathan. Chrath Sam a cheann. "Blas grànda," ars esan. "Abair sin," arsa Mamaidh Mathan, "feumaidh tu bhith làidir." Chuir Sam a phlaide mu cheann. "Chan eil casadaich orm ann." "Feuch a-rithist, Sam," arsa Mamaidh Mathan. Thug Sam a phlaide bho cheann, dh'fhosgail e, agus an uair sin dhùin e a bheul gu teann. Bha an spàin ro mhòr. "Ro mhòr," arsa Sam. "Nì thu chùis," thuirt Mamaidh Mathan, "tha deagh fhios agam gun dèan." Dh'fhosgail Sam a bheul, ach dhùin e air ais e gu math teann. Bha an spàin ro mhòr, agus bha cus ìocshlaint innte. "Fada cus," thuirt Sam. Chaidh Mamaidh Mathan chun na h-uinneig agus sheall i a-mach. Bha an reothadh ann. "Cha b' fhada gus an dèan e sneachd," thuirt i. "Fosgail mòr, Sam, agus an uair sin thèid sinn sìos an staidhre agus fuirich sinn ris an t-sneachd." "Sneachd?" Dh'fhosgail Sam a bheul mòr. An uair sin buileach mòr. Bha e a' plubadaich 's a' plabadaich, chuir e drèin air agus sìos leis an ìocshlaint. "Mathan beag còir, Sam," ars esan. Thàinig Mamaidh Mathan agus Sam sìos an staidhre air làmhan a chèile. Bha esan le gùn gorm air agus bha na slippers aige gorm cuideachd. Las iad teine beag sa chidsin agus an uair sin rinn iad poit tì. Chuir Mamaidh Mathan mil dhan tì agus abair gun robh sin càilear. Dh'fhairich Sam a' mhil bhlàth a' dol sìos dhan bhroilleach aige. Às dèidh na tì, shuidh iad sìos san t-sèithear mhòr phurpaidh ri taobh na h-uinneig, a' feitheamh an t-sneachd. Dh'inns Mamaidh Mathan stòiridh mu mhathan bheag air an robh Sam. Chòrd an stòiridh ri Sam agus dh'inns i a-rithist i. Ars an casad an ceann gach greis. Leig Sam e fhèin air ais air mionach bog a mhàthar. Bha an teine fhathast air agus bha an cidsin blàth. Fad na h-oidhche shuidh Mamaidh Mathan agus Sam san t-sèithear mhòr phurpaidh a' feitheamh ris an t-sneachd. Agus mu dheireadh thòisich e a' cur. Agus a bheil sibh a' faicinn dè thachair an-dràsta? Feumaidh gun robh an casad air falbh agus chaidh iad a-mach a thogail mathan sneachd. Tapadh leibh, sgoilearan, airson a bhith ag èisteachd, tha mi an dòchas gun còrd an leabhar ribh. Tìoraidh.